Soma rivà a la sconda part. A l'é la Bandeliana ëd Monbërsé d'Ast ch'a son-a Bela Veduta, l'ùltima bela composission ëd Giorsin Lupica. Peui a rivran ij doi tifos, Mario Ferrero e Beppe Moncalé. Monsù maslé, ch'am daga doi eto 'd sotfilèt. Monsù, monsù, che diso a chiel, ch'a më scusa, ma ch'a guarda che prima i j'era mi che chiel, neh? Còsa ch'a l'ha dit, chila? Che i j'era prima mi. Ah, ch'a j'era prima chila? Ma ch'am fasa nen rije, ch'a l'é mej. Adess i son mi, ël prim i son mi, e basta. Eh già, lor dël Tòr a son sempe ij prim, s'it gire la classìfica. Chi ch'a l'é ch'a parla? Chi ch'a l'é ch'as përmët... Adiù, a l'é rivaje ël gheub. Ma còs it fase ti sì dal maslé? Ma còs it fas ti dal maslé? Ma përchè la carn it vade nen a comprela an via Filadelfia, ant ël vòst camp, vist che vojàutri dël Tòr i seve tuti maslé? Àrlo sì, la sòlita rason dal bòja. Ti it parle parèj përchè noi soma nen coma vojàutri na squadra ëd balarin-e, noi soma ëd mas-c, ëd mas-cion, noi l'oma nen da bzògn ëd ciòspo coma Altafini, për esempi. Ah, përchè second ti Ferrini còsa ch'a l'é? Un puparin? Chèl lì la prima soa partìa a l'ha fala contro lo Stato Pontificio, con al centravanti La Marmora. Përchè? Përchè Ferrini a giugava ant ij bërsalié? Ma còsa it am fase dì, parpagnaco d'un parpagnaco? Ferrini o nen Ferrini, noi nòstra figura l'oma sempre fala. Magari bruta, ma la feve. A vojàutri dël Tòr, con tuta la vòstra babìa, av ven nen ël torcicollo? E përchè? Përchè a dovrìa mnine ël torcicollo a nojàutri? Ma a fòrsa dë sté a testa an su a guardé andoa che soma noi an classìfica. Ma còs it veule ch'an na frega a noi dla classìfica? Tant, ògni vòlta ch'i v'ancontroma, iv mandoma a cheuje le margherite nojàutri. Sì, che peui noi, pontualment, ògni ann, i portoma ansima a la tomba dle vòstre ilusion. It peule ciaciaré fin ch'it veule, ma ël Tòr a l'é sempre na squadra. I l'oma tuti element da nassional. An pòrta i l'oma Castellini, detto il Giaguaro. An median i l'oma Cereser, detto la Tigre. E a l'atach i l'oma Giòrs Ferrini, detto il Vecchio Leone. Oh, figurte. Peui guarda, a l'é nen ël cas che ti im j'elenche tuti, neh? I lo sai benìssim che seve na squadra ëd bestie. Bestie noi? Nò, eh? Nò, eh? Madama, ch'a passa pura chila, ël mè sotfilèt i lo pijo dòpo. Ah, grassie, meno male. E pianté nen tante cagnare, vojàutri doi. Ma 't sas ti, brut gubass dël bòja, che noi i l'oma anche Puliciclone! Bela ròba! Vëdend ij gòl ch'a l'ha segnà ant le ùltime partìe, mi a tò pòst lo ciamerìa Pulicichetta. Tuta spòrca invidia la toa, për ij nòstri gemelli del gol. Ma 't l'has mai sentù parlé dël nòstr atach a fòrbice, ti, eh? Ma s'i l'eve già fane un milion a tuti con la vòstra fòrbice. E ben, veule ch'it disa anche la mia? Con la vòstra fòrbice adess i peule tajeve lòn che dijo mi, e noi ëd la Juve antant i vinceroma n'àutr scudèt, e a l'é ël 16° s'a t'anteressa, st'ann i pijroma ël 16. Eh già, për fòrsa! E ben, s'a l'é ël 16, noi iv lo lassoma volenté. Fòrt come vojàutri a-i é gnun da cola part lì, noi i l'oma d'àutre tendense. Sì, le toe son le sòlite basse insinuassion da pòver dësgrassià. Pòr dësgrassià? Ma 't sas nen che noi s'i voroma i vendoma Sala e catoma... Doe stansie da let? Ma fate furb, pitòst përchè l'eve nen catà Rivera? Përchè spetavo ch'i lo catèisse vojàutri. Ma còs it veule che 's na faso noi ëd Rivera? Eh già, con le vòstre tendense i l'avrìe avù a domicilio la Rivera dei Fori. E adess, maslé, fichme pura ij mè doi eto 'd sotfilèt che mi i scarpin-o. Ciao, gubass! Ciao Igio, e peuss ancora dite na còsa? Considerand ël làit che l'eve fàit fin adess ant ël campionato, pitòst che tòr, mi iv ciamerìa vache, e 't saluto! A torna con nojàutri Roberto Balocco, ch'av canta un-a dle prime canson ch'a l'ha proponù al sò pùblich, La rampa 'd Cavorèt. Ié na rampa drita drita, sle colin-e dal nòst bel Turin, se ti vade con na bela cita, a l'é mej che 'l Valentin. A ié na rampa drita drita drita, tra Turin e Moncalé, se ti vade con na bela cita, coma a l'é bel savèj rampié. Là, su sla rampa 'd Cavorèt, quand ij Gigi i va con quàiche fija, chiel a s'apògia al parapèt, a tira fòra an sigarèt e i fa an basin darét lo rija. Peui a la pòrta ant ël boschèt, a-j contròla la biancherija. L'é përchè a veul pianté ël pichèt su dla rampa 'd Cavorèt. Ié na rampa drita drita, sle colin-e dal nòst bel Turin, se ti vade con na bela cita, a l'é mej che 'l Valentin. A ié na rampa drita drita drita, tra Turin e Moncalé, se ti vade con na bela cita, coma a l'é bel savèj rampié. Là, su sla rampa 'd Cavorèt, dòp che Gigi l'é andàit con cola fija, chiel a l'é vnùit an pò giaunèt, a l'ha na strana alergija. E da la sèira a la matin lo sentèisse coma ch'a crija. Va mai pì a pianté ël pichèt su sla rampa 'd Cavorèt. Ié na rampa drita drita, sle colin-e dal nòst bel Turin, se ti vade con na bela cita, a l'é mej che 'l Valentin. A ié na rampa drita drita drita, tra Turin e Moncalé, se ti vade con na bela cita, coma a l'é bel savèj rampié. Olé! La cita Elisabetta Lapis, presidentëssa dël club Cit Stufi, an dis le soe impression. Cari amis dël Nòstra ca, son tornà sì, neh, an rapresentansa dël club CS, Cit Stufi. I l'hai faticà un pòch për torné, përchè vojàutri grand i seve n'idèja terìbij, comunque adess i son. Purtròp l'argoment a l'é ancora col ëd l'àutra vòlta: ij papà e le mame. Për esempi, fin a pòch temp fa, a ca mia as parlava piemontèis e tut a andasìa bin. Peui mia mama a l'ha decidù ch'a l'era nen fin, e lì son incomincià ij guai. Mè fratel, ch'a l'é sempre ciamasse Gioanin, adess a l'é diventà Johnny. E mi, che son sempre stata Mariuccia, adess davanti a le soe amise mia mama am ciama la piccola Mary. Mia mama a les mach pì le poesìe ëd Pablo Neruda. Mi chërdo ch'a lo fa për andurmse prima. Mè papà, quand a va nen an mòto, a fa lo yoga, përchè a dis ch'a fa bin a l'equilibrio fisico e psichico. A fòrsa ëd vëdlo për dle ore con ij pé për aria e la testa an giù, adess mi capisso s'a l'é alégher o anrabià dal color dle soe scarpe. Ma, còs i veule, a bzògna comincé torna dal prinsipi a educheje, però, am racomando, dossman. Se nò, a-j ven-o i complessi e le frustrazioni. A dì la vrità, quand son da soj, ij mè son bastansa brav. Però, quand ch'a ven-o j'amis, apriti cielo! Am fan pròpe disperé. L'hai mai vist un manicòmio, però, s'a l'é come penso mi, beh, lassoma sté. A l'é sempre colpa dle cative amicissie. A lo dis sempre anche Gioanin. Sì, Gioanin, mè fratel. Beh, adess vado a vëdde còsa a fan. A l'é già tròp che l'hai lassaje da soj. Ciao a tuti, neh! Livio e ij Somà con la canson Ël pecà original. L'hai sempre për la testa la mia idea fissa, son ani che magon-o, son ani che criston-o, qua son le disgrasie ch'a peulo capité, la fam, la seugn, la mòrt e anche cola travajé. Le prime tre ch'a passo, pesan che lasse sté, ma riesso nen pas jeme ch'as deubie andé a rusché. E son sempre ciamame da quand j'era masnà, ma chi sarà col gnacio che rusca l'ha inventà? M'han dì, lesand la Bibia, ch'a dis la verità. I l'hai scoprì che Eva un pòch ëd colpa a l'ha. Se in quel giorno torrido, das an për giù da lì, a fussa mai gavasse la soa feuja ëd fig. Adamo sbarrò j'òchi e disse: niente male, resti, imaginelo, peccato originale. S'capiss che ël Padre Eterno, ch'a l'é pur spiritos, l'é pa piasuje niente ch'as fèissa ij lussurios. Ma lòn ch'a l'é rugaje e staje tacà ij dent, l'é cola dé la colpa al pòvero serpent, che sarà pur sempre un rettile vile, un pò schifos, però ëd na certa Eva l'é mai stàit ël moros. Così col folaton e si parlo d'Adam, tenendse la soa Eva bin tacà për man, l'é ndasne për ël mond an cerca ëd mangé, e lì col farabrach a l'ha ancaminà a rusché. Oh boia! Sapendo che la donna non è al uomo pari, l'è stàit ël precursor ëd la straordinari, e dopo un milion d'ani o forse giù da là, quell'orrido peccato l'è ancor d'attualità. Oh boia! E le disgrasie las te nen freghé, la vita tremenda, giuro, l'é cola travajé, però a va nen bin che për na feuja ëd fig, coj doi l'han fàit ij crin e adess rusco mi. Però a va nen bin che për na feuja ëd fig, coj doi l'han fàit ij crin, adess che rusca mi. Però a va nen bin che për na feuja ëd fig, coj doi l'han fàit ij crin, e adess che rusca mi, mi, mi. Però a va nen bin che për na feuja ëd fig, coj doi l'han fàit ij crin, adess che rusca mi. Però a va nen bin che për na Come sempre, dulcis in fundo, la cobia Gipo Farassino e Vilma D'Eusebio, na cobia ch'a continua a litighé e a bechesse. Ma la colpa a l'é mia, neh? Përchè son sempre mi ch'i-j scrivo ste còse da dì. Penso che l'hai sgairà ij pì bej ani dla mia esistensa për steje dapress a sto dësgrassià, am ven ij fumèt, am ven. Ma ti, ma 't veule vnì fòra dal bagn? Ma còsa ch'it fase lì andrinta? A l'é tre ore ch'it ses sarà, bogia! Ma guarda che gnanca pì podèj sté tranquila ant ël cess! A l'é il colmo, eh! A l'é il colmo! Ant ël cess së sta nen tre ore, as va nen për lese, mè car! A-i é anche d'àutri ch'a peulo avèjne da bzògn. Ma sì, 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 va ti, va ti, va, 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 t'ë sprofondèisse andrinta, almeno podrìa tiré l'acqua e salutete për sempre! Ti, vilanass d'un vilanass, guarda 'd parlé ant n'àutra manera, neh, con mi, guarda che mi son nen toa parenta 'd piòla, mi i son toa fomna. Përchè ti 't pense che mie dësgrassie mi i conòssa nen, eh? Magari, magari 't fusse la fomna 'd n'àut, ma ciamo mi, gnanca ant ël cess as peul pì nen sté, gnanca ant ël cess. Ah, l'avèissa marià col ragioniere. Gnanca sti problema sì i l'avrìa nen. Chiel sì, ch'a l'ha savù fesse na posission, a l'ha na vila an colin-a con adiritura ses bagn. Oh! It vëdde che chiel coj problema lì a-j ha nen, eh? Ses, ses, ses! Parla pa, ma a l'ha col tò ragioniere lì 'd problema d'intestin? Ma fate furb, gadan d'un gadan, it dovrìe amparé da chiel, chiel sì ch'a l'é stàit un furb. Ah, për lòn lì it dagh rason, eh, lë stasi i son mi, che i l'hai mariate. Ah, sì, eh? Però at fa còmod avèj na serva sempre a toa disposission. Ah, sì. Avèj la s-ciava ch'a së s-cianca l'ànima për ten-e an órdin ij tòj strass. At fa còmod, eh? E dilo, dilo, dilo ch'at fa còmod. Ma sta tranquila na minuta, sta tranquila, agit-te nen sempre, gav-me nen sempre ël fià, fame ël piasì. Ah, i veuj dite n'àutra còsa. I pretendo che t'ambarie pì nen ël taulin da neuit con tuti ij tòj lìber e giornaj. Përchè mi it jë pijo e it jë sbato tuti an mes la stra. Soma capisse? Mai, mai, mai. Còsa ch'it l'has dit? Preuva a ripetlo. I l'hai dit che mi e ti soma mai capisse, mai, mai. Mi son dla Juve e ti 't ses dël Tòr. A ti 't piaso ij film d'amore, mi 'm fan vnì da campé via përchè 'm ricòrdo ël di che son mariame. Ti 't continue a insiste che toa mare a l'é na fomna, mentre për mi a l'é na petroliera an disarm. Ti 't continue ad avèj la pretèisa 'd fé l'amor sensa pensé che dòp 20 ani con ti a va già bin che sia nen passà a l'àutra paròchia, va bin? E peui ti 'm ciame se soma capisse, ti 'm ciame. Oh, l'é pròpi vèra lòn ch'a dis mamina. E dàila, costa mamina. Ma fate nen sente da la gent, fate nen rije dapress, ma quandi ch'it ancamineras a ciamela elefant, sta specie 'd rimòrchio col caplin? Tra ti e toa mare i l'eve pì 'd pèj che 'n tapiss. Guarda, neh, i l'hai mai vorsutlo dì, l'hai mai vorsutlo dì përchè a më smijava 'd dete un dëspiasì, ma adess, visto che 't rason-e parèj, it lo dijo. Da almeno 10 o 15 di a sta part, tute le vòlte che seurto, a-i é un ch'am ven darera. Son spiegame? At ven darera a ti? A sarà un ch'a vansa 'd sòld. Nò, a l'é nen ch'a vansa, am ven dapress, pròpi për mi. S'a vansa nen, alora a l'é un dël municipio, guarda, un dl'ufissi dël turismo, ch'a veul gavete da an circolassion. Ti quandi che 't vade an gir it disturbe ël paisagi, it l'has nen capilo? Ah, sì? Sì. Ah, sì? Sì. E ben, alora but-tlo ant ësta testassa marsa, che mi sì i son e sì i resto, ch'at piasa, ch'at piasa nen. E che ti, prima 'd tut, d'ora in avanti, it seurte pì nen a la sèira, gnanca s'it piore. Va bin. Che la television, quand che mi son ant ël let, it la tache pròpi pì nen, përchè am distorba. E va bin. Che ti ij tòj amis cioch an ca it jë pòrte pròpi pì nen, përchè mi it jë sbato tuti giù da le scale, a càuss. E va bin, va bin, va bin. Oh. Ma mi it ricòrdo che son un òmo lìber, va bin? I l'oma combatù për esse lìber, përciò adess it mòlo e vado an piòla daj mè cioch, e ti sàuta, bala, cor, fa lòn ch'it veule, e adess ch'a 'm rangia i torno a ca quandi che veuj, përchè costa a l'é nen mach ca toa, a l'é nòstra ca! Oh, còsa ch'a l'ha dit? Ch'a l'é lìber? Ma mi a sto bastard, un di o l'àutr, a fòrsa dë sgiaf, lo fas diventé quadern. Va ben, e anche për sta sman-a i l'oma finì. Mentre la nòstra Luisella Guidetti a continua a carëssé ël sò soldatin prima dë scapé al Teatro Alfieri e cambiesse për lë spetàcol, noi n'aprofitoma për ringrassié il Piccolo Coro del Maffei, l'orchestra 'd Romano Farinatti, la Fonit Cetra. S'it ses sagrinà, ma scota Nòstra ca. Av saluto ij vòstri Mario Castagneri e Giorgio Lupica.